Bonjour et bonne écoute. Mǐ ɖɔ xó dó nǔ atɔn wú. Bon. Le dimanche passé, nous avons prêché sur trois choses. Xóta mǐtɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mǐ ní ɖó nǔmimɔ, nǔmimɔ e mǐ ɖó ɖo nǔníná lɛ́ɛ wú ɔ́, alǒ nǔɖokan mǐtɔn lɛ́ɛ wú ɔ́, ní nyí ɖokpó ɔ́ kpódó lě e Mawu nɔ mɔ nǔ lɛ́ɛ gbɔn ɔ́ kpó, une perspective céleste de la richesse. Hǔn nǔ e wú wɛ mǐ kɛ nu dó ɖo azǎn tántɔn ɖíe ɔ́ nɛ́. Égbé din ɔ́, azǎn tántɔn ɖíe ɔ́, ɖo nukɛ́ dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wú sín ali nu ɔ́, mǐ ɖɔ xó dó nǔ atɔn jí, bɔ nǔ atɔn lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ mɛ ɖěbǔ ɖó nǔ ɖěbǔ ǎ, Mawu wɛ nyí nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíi sín Klúnɔ. Par rapport au thème du dimanche passé, nous avons mis en relief trois choses. Première chose, personne n'est détenteur de quelque chose, c'est Dieu qui est le Seigneur, le créateur de toutes choses. Nǔ wegɔ́ ɔ́, mǐ ɖɔ lé Mawu wɛ nɔ ná mǐ hlɔ̌nhlɔ́n bɔ mǐ nɔ dó bló nǔ e mǐ nɔ bló lɛ́ɛ bǐ xwíi. Deuxième chose, c'est Dieu qui nous donne la force, la capacité de faire tout ce que nous faisons. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, mǐ ɖɔ lé ényí mɔ̌ hǔn, bɔ mǐ ma ɖó nǔɖé ǎ, bɔ Mawu wɛ nɔ ná mǐ jlɔ́jɛ mǐ nɔ bló nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíi ɔ́, hǔn nǔjíkpɔ́ntɔ́ Mawu tɔn é wɛ mǐ nyí. Et la résultante de ces deux premiers points nous conduit à dire que s'il en est ainsi, nous sommes alors les intendants de Dieu. Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó walɔ, ma ɖɔ lě e è nɔ ná nǔ gbɔn ɔ́, nǔná walɔ atɔ́ɔ́n ɖé lɛ́ɛ wú, bɔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ víví nú Mawu. Aujourd'hui, nous allons parler sur cinq manières de donner à Dieu qui lui plaisent. Nǔ ná Mawu sín walɔ atɔ́ɔ́n ɖé lɛ́ɛ ɖíe, bɔ nú è blǒ nǔ gbɔn mɔ̌ ɔ́, é nɔ víví nú Mawu. Les cinq manières de donner qui plaisent au Seigneur. Bɔ mǐ ná yí xó mǐtɔn sín Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ sín wěma wlán sɛ́ dó mɛ akpáxwé 2gɔ́, ta tɔn 8gɔ́, yi xamɛ nukɔntɔn sɔ́ yi 5gɔ́. Allons dans le livre de 2 Corinthiens chapitre 8, versets 1 à 5. Ná xa dó flanségbe mɛ, bɔ mɛ e ɖo fɔngbe xa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná ba bó ná xa nǔ. Nous vous faisons connaître, frères, la grâce de Dieu qui s'est manifestée dans les églises de la Macédoine. Au milieu de beaucoup de tribulations qui les ont éprouvées, leur joie débordante et leur pauvreté profonde ont produit avec abondance de riches libéralités de leur part. Verset 3. Ils ont, je l'atteste, donné volontairement selon leurs moyens et même au-delà de leurs moyens, nous demandant avec de grandes instances la grâce de prendre part à l'assistance destinée aux saints. Et non seulement ils ont contribué comme nous l'espérions, mais ils se sont d'abord donnés eux-mêmes au Seigneur, puis à nous par la volonté de Dieu. C'est bon ? Nɔví lɛ́ɛ mi, mǐ jló ɖɔ mi ní tunwun lě e fɛ́nú Mawu tɔn wa nǔ gbɔn ɖo agun e ɖo Masedwáni lɛ́ɛ mɛ é. Nǔ gbo agunví lɛ́ɛ tawun ɖo fínɛ́, gbɔn wǔvɛ́ e yě mɔ lɛ́ɛ gbla mɛ. Lo ɔ́, xomɛhunhun yětɔn dó agba sɔ mɔ̌, bɔ yě nɔ ɖe xlɛ́ ɖɔ émí nɔ hun alɔ dó ná nǔ mɛ titewungbe, có nǔɖé ka ɖo yě sí ǎ. Nǔgbó ɖɔ nú mi wɛ un ɖe; yě ná nǔ lě e yě kpé wú gbɔn é; yě tlɛ lɛ́ ná hú lě e yě kpé wú gbɔn lɔ ɔ́. Yě ɖésúnɔ ɖó jlǒ, bó byɔ́ mǐ, bó dó tagba tɔn nú mǐ ɖésú, ɖɔ mǐ ní kɛnklɛ́n, bónú émí lɔ ná sɛ́ nǔ dó mɛɖeɖóvo Mawu tɔn lɛ́ɛ, bó ná dó dó alɔ yě. Yě bló hú gǎn lě e mǐdɛɛ lɛ́ɛ lɛ́n gbɔn é. Yě tó sɔ́ yěɖée jó nú Aklúnɔ hwɛ̌, bɔ énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, gbɔn jlǒ Mawu tɔn gbla mɛ ɔ́, yě sɔ́ yěɖée jó nú mǐ lɔmɔ̌. Amǐ. Amɛn. Hǔn, xógbe ɔ́ énɛ́ mǐ xa nɛ́. Ényí ɖɔ mǐ ba bónú mǐ ná nyɔ́ kpɔ́n nú Mawu gbɔn nǔníná mǐtɔn lɛ́ɛ sín gbla mɛ ɔ́, mǐ ɖó ná ná nǔ ɔ́ ɖo hwenu ɖěbǔ e dín gbɔn wɛ mǐ ɖe ɔ́, mǐ ɖó ná ná nǔ. Si nous voulons plaire à Dieu par notre don, nous devons donner quelles que soient les circonstances ou les situations que nous traversons. Mǐ ɖó ná ná ɖě mǐ kpé wú gbɔn é, bɛ́ ká lɛ́ vɔ́ mǐ sixú lɛ́ ná hú gǎn ɖě wú mǐ kpé gbɔn lɔ. Nous devons donner dans la mesure de notre possibilité et même au-delà de notre possibilité. Mǐ ɖó ná ná kpódó xomɛhunhun kpó. Nous devons donner avec joie. Mǐ ɖó ná hun alɔ bó ná. Nous, avec générosité. Nous devons donner avec générosité. Nǔ ná walɔ nukɔntɔn ɔ́ ɖíe. La première façon de donner. Mi ka mi lɛ́, mi hɛn mi lɛ́ vɔ́ xa xixa mɛ nukɔntɔn kpó wegɔ́ kpó nú mì a? Nɔví lɛ́ɛ mi, mǐ jló ɖɔ mi ní tunwun lě e fɛ́nú Mawu tɔn wa nǔ gbɔn ɖo agun e ɖo Masedwani lɛ́ɛ mɛ é. Nǔgbó agunví lɛ́ɛ tawun ɖo fínɛ́ gbɔn wǔvɛ́ e yě mɔ lɛ́ɛ gbla mɛ. Lo ɔ́, xomɛhunhun yětɔn dó agba sɔ mɔ̌, bɔ yě nɔ ɖe xlɛ́ ɖɔ émí nɔ hun alɔ dó ná nǔ mɛ titewungbe, có nǔɖé ka ɖo yě sí ǎ. Merci. Hǔn, mi ná mɔ ɖɔ lé, è ɖɔ lé nǔgbó agunví lɛ́ɛ titewungbe. Les chrétiens avaient éprouvé beaucoup de difficultés. Tagba ɖo yě mɛ sukpɔ́. Il y avait beaucoup de situations. Bɔ hwenu e è ka ɖo xó ɔ́ ɖɔ wɛ lɔ ɔ́, nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo Jeluzalɛ́mu ɔ́ nyí ayǐhúndánu ǎ, ɖó ɖěe yě dɛ̌ lɛ́ɛ yě sa ayǐkúngban yětɔn lɛ́ɛ, lobɔ yě má akwɛ́ ɔ́ bó ɖu bó bló nǔ e è nǎ bló lɛ́ɛ bó vɛ́ sín ɖɔ Jezu ná yá wǔ lɛ́ kɔ wá sín. Bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ma sɔ́ wá jɔ ɖo gan énɛ́ ɔ́ mɛ ǎ ɔ́, xovɛ́ wá wá, bɔ amɛ agun ta e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, yě ɖǒ ná jɔ nǔ lobo lɛ́ sɛkpɔ́ yě, bó ná ná nǔ yě. Et ce qui se passait à Jérusalem en ce temps-là n'était pas du tout agréable. Les chrétiens avaient vendu leurs terres, leurs biens, ils se sont partagé l'argent, espérant que Jésus va revenir très bientôt. Et comme ils ont fini de dépenser tout leur argent, et Jésus ne revenait pas, alors la faim s'est emparée d'eux. C'est de là que toutes les églises qui étaient dans le monde étaient invitées à leur envoyer des dons pour pouvoir les soutenir. È ka hɛn ná lɛ́ ɖɔ ɖɔ lé hwetɔ́nu ɔ́ ɖésú ɔ́, adɔ tɔ́n ɖo to ɔ́ mɛ ɖésú. É nyí yě yisɛnnɔ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ma ɖó nǔ ɖě e yě ná ɖu ɔ́ ǎ, hwe ɔ́ nu ɖésú ɔ́, nǔɖuɖu ɔ́ é hán kpɛɖé ɖo to ɔ́ mɛ. Et cette période-là était aussi une période de famine généralisée, hein, dans tout le pays. Lo ɔ́, agun ta e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è ɖǒ ná sɛ́ nǔɖé dó, bó ná mɔ tɛn bó dó hɛn sɔ agun e ɖo Jeluzalɛ́mu é. Toutes les églises chrétiennes dans le monde devaient envoyer des dons pour pouvoir soutenir l'église de Jérusalem. Mǐ ka ná flín ɖɔ agun nukɔntɔn e jɔ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, Jérusalem wɛ é jɔ ɖe, bɔ gbɛtɔ́ afɔɖé afɔɖé donu wǒ, má ɖɔ afɔɖé afɔɖé donu afɔtɔn. Alǒ mɔ̌ ya. Gbɛtɔ́ 3000, voilà. Gbɛtɔ́ 3000 ɖi nǔ gbe ɖokpó, 3000 personnes. Donc nous devons nous rappeler que cette église de Jérusalem est la première église qui a été fondée. Et en ce jour-là, il y avait 3000 personnes qui avaient cru en Jésus. Mɛ lɛ́ɛ gosín fí tɛnmɛ tɛnmɛ bó wá xwe ɖu gbé, bɔ Jezu xó ɔ́ é jɛ tó yětɔn mɛ ɔ́, yě ɖi nǔ. Les gens ont quitté un peu partout pour venir fêter la fête des moissons et ils ont entendu l'évangile de Jésus-Christ et ils ont cru. Mɛ ɖé lɛ́ɛ lɛ́ kɔ bo yi fí ɖě yě gosín ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ cí. Il y a des gens parmi eux qui se sont retournés à leur lieu de départ et il y en a qui sont restés à Jérusalem. Mɛ e lɛ́ kɔ bo yi lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná jɛ xó ɔ́ ɖɔ jí bɔ xó ɔ́ ná gba kpé. Ceux qui se sont retournés sur leur terre natale, c'est eux qui vont continuer à propager l'évangile. Ce n'est forcément pas leur terre natale, mais là où il était. Là où ils étaient. Voilà. Bon, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ná wa azɔ̌ cóbɔ Pierre lɛ́ɛ ná wá gɔ́ so ná, bɔ azɔ̌ ɖe yi jí fí ɖé, yě ná yi gɔ́ so ná, bɔ Mawu xó ɔ́ ná gba kpé gbɛ ɔ́ mɛ bǐ xwíí, Paul lɛ́ɛ lɔ ná gɔ́ ná. Donc c'est ceux-là qui ont évangélisé et les Pierre et les Paul viendront renforcer le travail de ces premiers évangélistes. Ɖo to énɛ́ ɔ́ mɛ ɖésú ɔ́, ya blá ta nú yě ɖésúnɔ mɔ̌hunkɔtɔn. Toujours à Jérusalem. Non, en Macédoine. Ah, c'est en Macédoine. Ok. En Macédoine, la pauvreté était généralisée. Yě ɖó nǔɖé ǎ. C'est des gens qui n'ont rien. Ils vivent dans l'extrême pauvreté. Égbé din ɔ́, bónú a ma sixú ɖu kpɔ́n 26 gbe ɖokpó ǎ ɔ́, kpɔ́n 26 ɖo apo 655 francs gbe ɖokpó ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ɖɔ lé a kún sɔ́ ɖo ya mɛ ó, ohɛ̌n nɛ́ klókló klókló títí wú hɔhɔ jí nɛ́. Aujourd'hui, si tu ne peux pas dépenser pour toi-même, hein, 655 francs par jour, ça veut dire que tu n'es plus pauvre. Tu es plus pauvre, c'est-à-dire tu es misérable, tu es dans la misère. Il y a une différence entre pauvreté et misère. Fí élɔ́ din ɔ́, yě ɖɔ lé ya ɔ́, é wá dó ya ɖo yě gɔ́n. Et ici, on nous dit que la pauvreté est extrême ici. Hǔn è hɛn ná sɔ́ énɛ́ ɔ́ bó sɔ́ jlɛ́ dó ohɛ̌n klókló klóklókló, è hɛn ná jlɛ́ dó wú. Donc, on peut comparer cette pauvreté extrême alors à la misère. Bon, nǔgbó yě ɖo mɔ̌ có bɔ yě ká ná. Ils sont dans une pareille situation et pourtant, ils ont donné. Bɔ hwenu yě ká lɛ́ nǎ ná wɛ ɔ́, é cí ɖi ɖěe è ɖɔ xó ɔ́ gbɔn ɖo fí ɔ́, mɛsɛ́dó ɔ́ mɔ ɖɔ lé è kún ná dó ya nú yě ó, ɖó nǔ e ɖo yě sí ɔ́, é kún sukpɔ́ ó, yě kún ɖó nǔɖé ó. Et au moment où ils allaient donner, et à travers les écrits de l'apôtre Paul, on a senti qu'il ne voulait pas, l'apôtre Paul ne voulait pas les déranger parce qu'on connaît déjà leurs conditions, on connaît leurs conditions de vie. Donc, c'est pas la peine de les déranger, ils n'ont rien. Yě ɖó nǔɖé ǎ, có ɔ́, yě ká, è ɖɔ lé yě ɖɔ émí ná ná, è ɖɔ verset 4. Nous demandant avec de grandes instances la grâce de prendre part à l'assistance destinée aux saints. Yě ɖɔ lé é kpɛn, è ná bo tlɛ nǔɖébǔ ɖɔ wɛ ɔ́, émí lɛ́ɛ mí ɖó ná ná, bɔ yě fun émí, kpɔ́n ɖɔ yě fun émí káká bó ɖɔ lé émí kɛnklɛ́n bónú émí ɖésú ní ɖó mǐmá ɖo fɛ́nú e è jlǒ ná má bó ná, émí ɖésú ná ɖó mǐmá ɖo fɛ́nú énɛ́ e nyí ɖɔ lé è nǎ ba akwɛ́ bó ná sɔ́ yi jó nú mɛ e ɖo Jeluzalɛ́mu lɛ́ɛ ɔ́, mí ná ɖó mǐmá ɖé ba. Malgré leur extrême pauvreté, ils ont insisté, ils ont dérangé l'apôtre Paul, lui demandant de leur permettre d'avoir part à la grâce qui se trouve dans la collecte des dons pour l'église de Jérusalem. Nyɔ̌nu e ɖo Salɛpta é ɔ́, nyɔ̌nu asúkúsi Salɛpta tɔn ɖěe Mawuzɔ́watɔ́ ɔ́ yi mɔ bó ɖɔ lé ní ba nǔɖé nú, bónú mí ná, ní ɖa nǔɖuɖu nú émí ɔ́, ée é ɖa nǔɖuɖu kpɛ e kpo ɖo así tɔn bɔ é ná dó ɖu, bɔ é ɖɔ ée kpo bɔ nǎ ɖu kpódó vǐ ce kpó asi ce kpó, bɔ é kpódó vǐ ce lɛ́ɛ kpó, bɔ énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mǐ ná kú ɔ́, é wɛ kpo vǐ. C'est comme la veuve de Sarepta, à qui le prophète a dit de lui donner à manger, et la veuve lui dit, je n'ai rien. Tout ce qui est là, là, c'est ce qui reste pour que mon enfant et moi, nous préparons, nous mangeons pour attendre la mort. Bon, mɛsɛ́dó ɖɔ ɖa nú mì ɖó é sɔ́ ná vɔ ǎ. Et le prophète a dit, va et prépare-moi ce que tu as dit là à manger. Parce que ça ne finira plus. É sɔ́ ná vɔ ǎ. Ça ne finira plus. Nǔ wegɔ́, mǐ ɖɔ yě ɖo hɛ̌n mɛ klókló. Lo ɔ́, é ɖɔ lé nǔ lɛ́ɛ gbo yě ɖo fínɛ́, ɖo verset 2gɔ́ ɖɔ nǔ gbo agunví lɛ́ɛ tawun ɖo fínɛ́. Nǔ gbo mɛ ɔ́, é gbɔn vo nú ya. On a dit que ces chrétiens de la Macédoine, non seulement ils vivaient dans l'extrême pauvreté, mais ils traversaient aussi des situations difficiles, c'est-à-dire ils avaient d'autres difficultés différentes de l'extrême pauvreté dans laquelle ils vivaient. Bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ɖo fínɛ́ có yě ká ɖɔ émí ná ná géé, bó ɖo kan xo wɛ, bó ɖo mɛ xúxú wɛ bó ɖɔ nǎ ná. Et malgré tout cela, ils insistaient à donner. Mawu nɔ yí gbe nú nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ. Mawu yí wǎn nú nǔníná mɔ̌kɔtɔn. Nǔníná ɖěe è ná, bɔ è nǎ bo ɖo ya klóklóklókló mɛ, è nǎ bo tlɛ ɖo nǔ tɛ e ɖo mɛ gbo wɛ ɔ́, è nǎ ɔ́, é nɔ nyɔ́ Mawu nukún mɛ. É bló ɖɔ é nyí nǔɖé bɔ è kpa sín wǔtútú e vɛ́ we, a ka ná. Cette manière de donner à Dieu lui plaît beaucoup. Lorsque tu es dans l'extrême pauvreté, tu n'as plus rien. Et non seulement ça, tu vis des difficultés. Et ainsi tu donnes, ça plaît au Seigneur. Parce que c'est un don sacrificiel. Bɔ ɖěe ká tlɛ jló ná wɛ ɖɔ lé ye, awǎjijɛ ɖaxó é wɛ ɖo yě jí bɔ yě dó ná nǔ mɔ̌kɔtɔn. Et on a dit, au moment où ils voulaient donner là, ils étaient dans la joie, dans la grande joie, dans l'allégresse pour donner. Ɖo Matíe sín wěma ta 12gɔ́ yi kanmɛ 43 sɔ́ yi 44gɔ́ mɛ ɔ́, Matthieu 12, verset 43 à 44. Mǐ mɔ nyɔ̌nu ɖé ɖo dɔ̌n bɔ é wá bó wá ná nǔ ɖě e ɖo así éyɛ́ tɔn bǐ xwí wɛ é sɔ́ dó agban ɔ́ mɛ. É sɔ́ ɖó ɖěvo fí ɖěvo ǎ. Agbangbónɔ lɛ́ɛ ka wǐwá wɛ, bó ɖo kinkɔn d'é mɛ vǐwun vǐwun, é ke é bɛ̌ d'é mɛ kpowun. Jezu ka jínjɔ́n káá kɔn, bó kún, bó ɖɔ lé: Nǎwe élɔ́ ɔ́, nǔ e é zé d'é mɛ ɔ́, éyɛ́ ná hú gǎn mɛ bǐ xwí ɖo fí. Il y avait une veuve qui était venue donner des offrandes. Jésus était assis à côté du siège des offrandes et il voyait les gens donner. Les gens envoyaient de gros sous, de gros montants dans la caisse. Et la veuve est venue, elle a donné une petite pièce, un tout petit montant. Et Jésus a dit que cette veuve-là a donné plus que tous ceux qui ont donné. Pourquoi? Parce que c'est tout ce qu'elle avait là, c'est ça elle a mis dedans. Nǔ e nyɔ́ ɖo mǎɖówǒ kpódó nǔníná kpa xó ɔ́ kpó mɛ ɔ́ ɖíe: O, é nyí nabí e a sɔ́ d'é mɛ ɔ́ wɛ nyí xó ɔ́ ǎ, nabí ɖě e a ɖǒ ɔ́ wɛ nyí xó ɔ́. Voilà ce qui est bon pour les dîmes et les offrandes. C'est pas le montant que tu as déposé dans le tronc là. C'est pas ça qui est le problème. Ce qui est le problème, c'est le montant que tu as et tu as pris dedans pour donner là. Le montant que tu as là, c'est ce montant-là qui est le problème. Nabí wɛ a ɖǒ, nabí wɛ a zě ɖ'é mɛ? Tu as combien? Et combien as-tu donné? Xɔ́ntɔn ce ɖokpó wlán nǔ dó kan jí bó ɖɔ lé: Mɛ e nɔ ná mǎɖówǒ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ yě ɖɔ vǐ, è nɔ ylɔ́ yě ɖɔ vǐ mɛxó, bɔ mɛ e ma nɔ ná ǎ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ yě ɖɔ yɔkpɔ́vú. On les appelle, ceux qui donnent là, on les appelle fils, et ceux qui ne donnent pas, on les appelle enfants, que c'est une discrimination qu'on n'a pas vue chez les apôtres. Bon, ée é ɖɔ mɔ̌ ɔ́, nyɛ ɖɔ, é ɖɔ lé nǔɖé wɛ bɔ è kún mɔ ɖo apôtre lɛ́ɛ sí ó. Nǔ e nyɛ ɖɔ ɔ́ ɖíe: nyɛ ɖɔ è nɔ́ bló gbɔn mɔ̌ ǎ, è blǒ gbɔn mɔ̌ é nyɔ́ ǎ. Amɔ̌, nɛ̌ ká gbɔn mɛ e lɛ́ tín bó ma ná ná ǎ? Ɖó ényí a mɔ ɖɔ̌la 1 ɔ́, a má ɖɔ̌la 1 ɔ́ dó 10, mɔ̌ é ɖɔ ɛ. Ɛhɛn, a mɔ kpɔ́n 2 ɔ́, é bló ɖɔ̌la 1 nɛ́ a nǎ nɛ́. Mɛ ɖé ja kanbyɔ́ ɖɔ kúkú a nǎ ɖɔ̌la 1 a? A mɔ kpɔ́n 2 ɔ́, a nǎ ɖɔ̌la 1. Ényí ɖɔ mɔ̌ jɛ́n a ná bló bó ná nyí fils ɔ́, hwi lɔ bó ná ɖɔ̌la 1 ɔ́ bó. É ma ɖɔ mɛ e ná caki 10 ɔ́ wɛ è nɔ ɖɔ fils nɛ́. Éeǒ, mɛ e ná ɖɔ̌la 1 ɔ́, é nyí fils kpódó mɛ e ná caki kpó. Mɛ e ma ná ɖěbǔ ǎ, bó ka ɖó ɔ́. Amɔ̌ ényí ɖɔ è ɖɔ è nǐ cyán mɛ lɛ́ɛ dó vo bɔ mɛ e ná ɔ́ éyɛ́ ɔ́ nyí gbɛtɔ́ bɔ mɛ e ma ná ǎ éyɛ́ nyí kanlin ɔ́, nyí mɔ̌ ǎ. Éeǒ, nǔ e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́ nɛ́ ǎ. Nǔ e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé: hwɛjijɔ ɖě ɖe bónú mɛɖé ná mɔ ɖɔ hwɛjijɔ élɔ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ ma ná ǎ, hwɛjijɔ mɔ̌kɔtɔn ɖe ǎ. Un de mes amis avait mis quelque chose sur l'internet. Il a dit que ceux qui donnent la dîme de leurs revenus, et on les appelle des fils. Et ceux qui ne donnent pas, on les appelle enfants. Que c'est une discrimination qu'on n'a pas vue au moment où les apôtres officiaient. Et j'ai répondu pour dire, mais que les gens apprennent à donner. C'est pas que j'encourage la discrimination. Non, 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 c'est pas ça. Je ne dis pas que, bon, ceux qui ne donnent pas leur dîme là, bon, il faut les classer, ils sont Satan ou bien. Et ceux qui donnent leur dîme, c'est eux qui sont les enfants, les anges. Non, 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 c'est pas ça. Mais on a dit de donner la dixième partie de son revenu. Pourquoi toi tu ne vas pas donner? Quelle raison as-tu pour ne pas donner? Sur 50 francs là, viens donner 5 francs. On n'a pas dit que celui qui a donné 10 000 est fils et celui qui a donné 5 francs est enfant. Non. Celui qui a donné 5 francs, celui qui a 50 francs, il a donné 5 francs. Il est fils. Celui qui a 100 000, il a donné 10 000. Il est fils. Pourquoi les gens ne vont pas donner? Et pourquoi on va trouver des raisons pour ne pas donner les dîmes? Je ne parle pas des dîmes seulement, je parle de donner. De donner. Dans ce sens général. Parce que ce texte-là ne parle pas de dîmes en fait. Ce texte parle de la libéralité. Ce texte parle de... Pourquoi je commence par parler français? É nyí mǎɖówǒ kɛ́ɖɛ́ sín xó ɖɔ wɛ un ɖe ǎ. Nǔníná bǐ xwí xó ɖɔ wɛ un ɖe, ɖó akpáxwé e jí mǐ jínjɔ́n bó ná zɔn azɔ̌ ná din ɔ́, é ɖɔ xó dó mǎɖówǒ jí ǎ, ɖó nǔníná jí wɛ é ɖɔ xó dó. Hǔn, nǔ atɔngɔ́, walɔ atɔngɔ́ ɔ́ nyí ɖɔ mǐ ná ná bɔ é tɛ́ ná zɛ ɖě wú mǐ kpé ɔ́ wú lɔ, au-delà de nos capacités. La troisième manière de donner et qui plaît à Dieu, c'est que nous allons donner au-delà de nos capacités. Bɔ mi ná kanbyɔ́ ɖɔ étɛ́ ɖɔ è ká ɖe nɛ́? Mǐ ɖó nǔ ɔ́ ǎ bó ná ná a? Les gens pourraient se demander : mais qu'est-ce que le missionnaire raconte comme ça ? On n'a pas la chose. Comment on va donner au-delà de ses capacités ? Nǔ ɔ́ ɖíe, nǔ ɖěe nǎwe ɖé ɔ́ bló ɔ́ nɛ́ sín, nǔ ɖěe asúkúsi ée Jezu ɖésúnɔ ɖo ká ɔ́ kɔn bɔ é ɖíɖá nǔ ɔ́ bó zé wá dó ká ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ e é bló ɔ́ nɛ́ a? C'est ce que la veuve qui a donné un petit montant, on a dit qu'elle a donné, Jésus a dit qu'elle a donné plus que tout le monde là. C'est ce qu'elle a fait, non ? Nǔ e é bló ɔ́ nɛ́ sín. Ɖó é yi xwé gbe ɔ́, ɖěvo sɔ́ así tɔn bɔ é nǎ bló wɛ. Donc quand elle va à la maison, elle n'a plus rien. Elle n'a plus autre chose à la maison. É ká ɖó ɔ́ pɛ́ɛ́ ɔ́ wɛ é ná. Et c'est exactement ce qu'elle a là, c'est ça elle a remis. Bɔ ɖěe è xa nǔ ɔ́, nyɛ vɛ́ sín ɖɔ lé mǐ ɖo yi ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé Jezu ná ɖɔ: A éo, mi zé nǎwe énɛ́ ɔ́ sín kwɛ́ ɖěe é zé dó nǔ ɔ́ mɛ ɔ́, mi sɔ́ jó n'i, ɖó ɖěe é ɖó ɔ́ bǐ kwín nɛ́, é sɔ́ ɖó ɖěvo fí ɖěvo ǎ. É yi xwé gbe din ɔ́, xovɛ́ dɔ́ gbé ja. Énɛ́ wútu ɔ́, mi ɖe kwɛ́ tɔn tɔ́n bó ɖíɖá sɔ́ jó n'i bó ní yi. Jezu ɖɔ mɔ̌ a? Moi, je pensais que dans la suite là, Jésus allait dire : ah, cette veuve-là, elle n'a plus rien à la maison. Le montant qu'elle a donné là, qu'elle reprenne ça pour aller à la maison. Sinon, elle peut mourir de faim à la maison parce qu'elle n'a plus rien. Non, Jésus n'a plus dit ça. Jésus n'a plus rien dit sur ça. Éyɔ́ alɔ, Jezu, é xo kpɛ́ n'i bó ɖɔ lé é ná hú gǎn mɛ ɖě lɛ́ɛ bǐ. Au contraire, Jésus l'a acclamée, Jésus l'a applaudie pour dire, lui, elle a donné plus que tous les autres qui sont venus donner. É kpa gbe n'i, ná ɖɔ é xo kpɛ́ lě ǎ, amɔ̌ é kpa gbe n'i bó ɖɔ lé é ná hú gǎn mɛ e kpo lɛ́ɛ bǐ kwín. Il a affirmé que cette dame a donné plus que les autres. Il l'a encouragée. Ényí ɖɔ kpɔ́n 2 wɛ nǎwe ɔ́ ɖó ɔ́, mǐ ná ɖɔ ɖɔ lé ɖěe wú wɛ é kpé bó hɛn ɔ́ é ná ná ɔ́, é sì nyí ɖɔ̌la 1, é sì nyí flan 7, é sì nyí ɖɔ̌la 2. Lo ɔ́, é ná kpɔ́n 2 ɔ́ bǐ, é bló ɖɔ é ná hú gǎn ɖěe wú é kpé ɔ́ nɛ́. On suppose que la dame, la veuve là avait 50 francs. Normalement, elle devait donner 5 francs pour la dîme, ou bien 10 francs, ou bien 25 francs. Mais elle a remis tous les 50 francs. Ça veut dire qu'elle a donné plus que ce qu'elle pouvait. Bɔ Mawu ɔ́ ka ɖɔ nyí ɖɔ lé ta ɖu wɛ hǔn, bɔ ná bɛ́ akwɛ́ tɔn bǐ kwín jó a jɛ a? Et Jésus n'a pas dit : mais qu'est-ce que la dame, la veuve là fait ? Elle est folle pour remettre tout son argent, pour donner tout son argent. Jésus n'a pas dit ça. Asúkúsi ɖé Sarepta tɔn, nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ é ɖésú bló. Et la veuve de Sarepta aussi a fait la même chose. Nǔ ɖokpó ɖěe éyɛ́ ná ɖu, ná ɖa bó ná ɖu, bɔ é ɖu kpé ɔ́, é kpódó vǐ tɔn lɛ́ɛ kpó ná nɔ te kpɔ́n kú ɔ́, é wɛ é ɖíɖá bó ɖa nú mɛsɛntɔ́ Mawu tɔn. Tout ce qui restait à la veuve de Sarepta pour qu'elle prépare, elle mange, elle et son enfant, et attendre la mort. C'est ça elle a pris, elle a préparé, elle a remis tout au prophète de Dieu. Nǔ ɛnɛgɔ́ ɔ́, walɔ ɛnɛgɔ́ wɛ nyí ɖɔ è ná ná kpódó alɔ hun bó ná nǔ mɛ kpó, de façon généreuse. La quatrième manière de donner qui plaît au Seigneur, c'est de donner de façon généreuse. Mawu ba bónú ɖɔ lé mǐ ní bló nǔ mɔ̌ gbɔn mɔ̌ bó nú nǔ ɖokpó, bónú éyɛ́ ná mɔ tɛn bó lɛ́ vɔ́ dó nú mǐ ɖo nǔ e wa wɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ mɛ. Dieu veut que nous donnons de cette façon afin qu'il puisse nous bénir encore dans ce que nous faisons. Hwenu e tɔ́ ce nɔ ɖɔ xó élɔ́ ɔ́, é ɔ́ ɖi nǔ ǎ. É ɖɔ lé nǔ ná mɛ ɔ́, é kún nɔ vɔ dɔkun ó, lé ali wɛ é nɔ lɛ́ klɛ́ nú mɛ. Mon papa avait l'habitude de dire un proverbe ou bien un adage. Il dit, en ce moment-là, il n'avait pas cru au Seigneur. Il dit : donner là, ça n'épuise pas la richesse. Au contraire, ça fait que la richesse augmente. Bɔ ɖěe un wá ɖi nǔ ɔ́, un wá mɔ dó mɔ̌ ɖɔ lé nǔ ná ɔ́, nǔníná ɔ́, é kún nɔ vɔ dɔkun ó. Et quand j'ai cru au Seigneur, j'ai compris que c'est vrai ce que mon papa disait. È ná Mawu kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ mɛ, amɔ̌ hun alɔ bó ná nǔ mɛ lě, bɔ mɛɖé ɖo tagba mɛ bɔ hwɛ bló, hwɛ zé bɔ a hun alɔ bó ná ɛ, alǒ hwɛ bló lě ɔ́, é kpɛn, é nɔ wá jɛ́n wɛ. Donner avec libéralité, quelqu'un dans une situation, ou bien tu donnes, ou ça peut être au Seigneur, ou bien à quelqu'un d'autre qui vit dans une situation. Non. É tlɛ kan yi se nɔ amɛ. Même si tu n'es pas chrétien. Oui, c'est une loi. La loi de la semaille et de la moisson. Nǔdídó kpódó yiya kpó sín sɛ́n ɔ́, é ɖe tɛgbɛ, mɔ̌ wɛ. A dó ɔ́, a ná ya. On récolte ce qu'on a semé. Azɛnbi ɖé wɛ. Kwɛ́ ɖěbǔ ɖo así ce ǎ, ɖɔla ɖokpó ɖo así ce ǎ. Bɔ mɛ ɖé ylɔ́ asi ce bó ná ɖɔ xó n'i bɔ é ɖɔ: A ka gbɔ, a sɔ́ wá kpɔ́n mǐ gbe lɛ́ɛ, bɔ é ɖɔ a? Éwo, ɔ, jókòtò nǔ e jijɛ wɛ, kwɛ́yózo ɔ́ nyɛ, bɔ é ɖɔ: Hɛ̌? Kwɛ́yózo a ɖɔ a? É xú ɖo gɔ̌n towe a? É sixú xú ɖo fínɛ́ gbeɖé ǎ. É sixú xú ǎ. É lɛ́ sixú gbɔn fí bǐ, amɔ̌ fínɛ́ é sixú ɖo fínɛ́ ǎ. Fínɛ́ ɖó ná fá bɔ è ná ɖu nǔ. La dernière fois, quelqu'un a appelé ma femme et discuté avec elle au téléphone. Et la personne lui dit : ah, tu ne nous rends plus visite. Ah, c'est quoi ? Et madame disait : bon, il n'y a pas de problème, mais c'est la crise financière là qui fait que... Et la personne a dit : ah, non, ça ne peut pas tarir financièrement à ton niveau. Non, à votre niveau là, il ne peut pas avoir la sécheresse financière. Là, chez vous là, ça doit être toujours humide financièrement pour que moi je puisse trouver à manger. Hǔn ényí hwɛ sɔ́ ná tlɛ blá alɔ dó wǔ ɔ́, mɛ e hwɛ nɔ wa ɖagbe ná gbɔn zǔndohlando lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ xwíjɛ xó sú jí ɔ́, é ná wá hwɛ gɔ́n jɛ́n wɛ bɔ yě ná mɔ. Donc, même si toi qui donnais, tu croisais les bras, ceux à qui tu donnais là, ceux à qui tu faisais des dons là, ils vont commencer par crier, par invoquer le Seigneur, ils vont commencer par te défendre et ça va venir, la bénédiction va te visiter. Walɔ atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí kpódó awǎjijɛ kpó, avec enthousiasme. La cinquième manière de donner qui plaît au Seigneur, donner avec enthousiasme. Versets 4 et 5. Bó byɔ́ mǐ bó dó tagba tɔn nú mǐ ɖésú, ɖɔ mǐ ní kɛnklɛ́n, bónú émí lɔ ná sɛ́ nǔ dó mɛɖeɖóvo Mawu tɔn lɛ́ɛ, bó ná dó dó alɔ yě. Yě bló hú gǎn lě e mǐdɛɛ lɛ́ɛ lin gbɔn é. Yě tó sɔ́ yěɖée jó nú Aklúnɔ hwɛ̌, bɔ énɛ́ gúdo ɔ́, gbɔn jlǒ Mawu tɔn gbla mɛ ɔ́, yě sɔ́ yěɖée jó nú mǐ lɔ. Hwenu e mɛɖé lɛ́ɛ ɖo nǔ e wú wɛ nǔ ná sín ɔ́ ba wɛ, bó ma ná ná ǎ ɔ́, mɛɖěvo lɛ́ɛ tíin ɔ́, nǔ e wú wɛ nǔ ná sín bɔ è ma ná ná ǎ, yě ɖo bǐ hɔn nyi dǒ wɛ. Au moment où les gens cherchaient toutes les raisons pour ne pas donner, d'autres cherchaient à déraciner, à détruire toutes les raisons qui vont les empêcher de donner. Ɖó étɛ́ wútu? Yě ko sɔ́ yěɖée jó nú Mawu hwɛ̌. Pourquoi ? Parce que eux-mêmes, ils se sont d'abord donnés à Dieu. Kannumɔ byɔ́ xo. L'esclave demande l'héritage. É ɖésúnɔ, nǔmímá wɛ é nyí. Lui-même, esclave, il est un héritage. Mǐ ɖésúnɔ ɔ́, nǔ e mǐ kplɔ́n ɖo azǎn 8 ɖíe, mǐ ɖésúnɔ ɔ́, nǔmímá wɛ mǐ nyí, mǐ ɖésúnɔ ɔ́ mǐ nyí Mawu tɔn. Nú mǐ ɖésú zé mǐɖée jó nú Mawu ɔ́, nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ́ nú Mawu ɔ́ sɔ́ ná kpɛn mǐ ǎ. Nous-mêmes, nous sommes un héritage. Pourquoi ? Parce que nous sommes donnés à Dieu. Et si nous considérons que nous sommes pour Dieu là, que si nous considérons que c'est Dieu, et nous sommes un patrimoine de Dieu là, donner nos biens à Dieu, ça ne va rien nous coûter. Bɔ kpódó awǎjijɛ kpó, kpódó akpakpa ɖaxó ɖé kpó ɔ́, yě ɖɔ: Éeǒ, é kpɛn. Mi sixú ɖe mǐ kpo ǎ mɛ. É ná bo tlɛ nyí ɖɔla ɖokpó, mǐtɔn ná byɔ́ mɛ. Et avec enthousiasme, ces chrétiens de Macédoine ont dit : non, vous ne pouvez pas nous rabaisser jusqu'à ce point. Jamais. Même si c'est 5 francs là, même si c'est une contribution de 5 francs, nous devons avoir part à cette grâce. Wěblá bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ fyɔ́n alɔ dó nǔ yětɔn mɛ, éeǒ, nǔ nyɛtɔn, nyɛ ɖó tán ɖě blá yi se nú yědɛɛ lɛ́ɛ ɖe dɔn a, yědɛɛ lɛ́ɛ, ná yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ ǎ. O, un nɔ ɖɔ fítɛ́ wɛ lɔ, lé jǐkún ɔ́ Gɛn ná ɖu ablǒ. É lɛ́ nyɔ́ Gɛn ná ɖu ablǒ. Ényí ɖɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ wɛ ná, mǐ ná tlɛ blá alɔ dó wǔ ɔ́, ɖi lé Jezu ɖɔ gbɔn wɛ ɖɔ nɔ hútó lɛ́ɛ yě xwɛ ɖě. Un ɖɔ Jezu ɖɔ è ná xwɛ ɔ́, ná ɖe gbe nú awǐnnya lɛ́ɛ bɔ é ná kpa mì. Alors, comme j'ai l'habitude de le dire, quelle que soit la mine du cabri, la cérémonie aura lieu. Il y en a, c'est regrettable, hein, et ils mettent leur argent, leur bien, ils mettent ça dans la poche, ils disent : non, moi je ne vais pas donner à ceux-là, et ils vont manger ça gratuitement. Non, c'est pas ça. Et comme Jésus était en route pour Jérusalem, quand les gens lui ont demandé, ses disciples criaient, les gens lui ont demandé de dire à ses disciples de se taire. Et Jésus a dit non, même s'ils se taisaient, je vais ordonner les pierres et les pierres vont me louer. Donc, vous donnez ou vous ne donnez pas, ce que nous allons manger là, le Seigneur va nous l'accorder. Énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ lɔ ǎ. Ényí ɖɔ mɛɖé nǔníná ɔ́, é nɔ gosín ayixa mɛtɔn mɛ. Nú é ma gosín ayixa mitɔn mɛ ǎ, mi gbɔ hɛn wú wɛ kpɔ́n te wú. Il faut que nous donnons avec tout notre cœur. Sinon, ça ne vaut pas la peine. Il vaut mieux garder ça. Si tu donnes à contre-cœur, ou bien si tu veux donner à contre-cœur, comment il va faire ? Bon, c'est par contrainte, donc je n'ai pas le choix. Si c'est ça, il vaut mieux garder ton argent. Hǔn nǔnáwalɔ atɔ́ɔ́n ɖě Mawu nɔ nyí wǎn ná lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖíe. Nǔ nukɔntɔn ɔ́ mǐ ɖɔ. Les cinq manières. Hwenu e mǐ ɖo nǔ kpomɛ mɛ ɖésú ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná ná nǔ. Lorsque nous nous éprouvons, lorsque nous sommes dans des épreuves, nous devons apprendre à donner à Dieu. Nǔ wegɔ́, mǐ ná bo tlɛ ɖo hɛ̌n mɛ ɔ́, hɛ̌n klókló, ya klókló mɛ ɔ́, mǐ ná ná nǔ. Deuxième chose, même dans l'extrême pauvreté, nous devons apprendre à donner au Seigneur. Nǔ atɔngɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná ná, bɔ é ná hú gǎn ɖě wú mǐ kpé ɔ́ ɖésú lɔ. Troisième manière de donner qui plaît au Seigneur, nous pouvons donner au-delà de nos capacités. Walɔ ɛnɛgɔ́, mǐ ná ná kpódó xomɛ hun bó ná nǔ mɛ, alɔ hun bó ná nǔ mɛ kpó. Avec générosité. Quatrième manière de donner qui plaît au Seigneur, nous devons donner avec générosité. Bɔ nǔ atɔ́ɔ́ngɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mǐ ɖó ná ná kpódó awǎjijɛ ɖaxó ɖé kpó. Et cinquième manière, nous devons donner avec enthousiasme. Un ɖi ɖɔ fífó ɔ́ jɛ mǐ ɖe nɛ́. Mǐ ná sí te bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná xo ɖɛ, bó ná byɔ́. Mɛ ɖokpó ɖokpó tunwun lě e é nɔ ná nǔ gbɔn. Chacun sait comment il donne. Bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó tunwun lě e é ka ná káká jɛ fí din gbɔn, mɛ ɖokpó ɖokpó tunwun. Chacun sait comment il a donné jusque-là. Bɔ xógbe élɔ́ ɖě é se ɔ́, lě e é ná zé gbeta gbɔn, bó ná ɖyɔ́ gbɔn ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó hɛn ɔ́, é ná ɖɔ nú Mawu mavɔ mavɔ. Et après avoir écouté ce message, chacun va prendre l'engagement de revenir sur la bonne voie par rapport au don. Prions au nom de Jésus. C'est au nom de Jésus-Christ que nous avons prié. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ, Mawu Aklúnɔ, mǐ dó kpɛ́ nú we. A lɛ́ vɔ́ wá flín mǐ alɔkpa e mǐ ná ná nǔ we, bɔ é ná nyɔ́ nukún towe mɛ bɔ a nǎ kpa gbe nú mǐ ɔ́, a lɛ́ wá flín mǐ alɔkpa énɛ́ lɛ́ɛ. Étɛ́ ka tlɛ ná we gbé mǐ ja lɔ? Nú é má nyí ɖɔ hwi wɛ nyí nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíɖótɔ́ ǎ, nú é má nyí ɖɔ hwi wɛ ná nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mǐ ǎ, bó ɖɔ mǐ ní kpɔ́n jí ǎ. Aklúnɔ Mawu e, wǎ gɔ́ alɔ nú mǐ, bónú ɖo ya mɛ, ɖo hɛ̌n mɛ, ɖo wǔvɛ́ mɛ, ɖo gbɛmɛ wúvɛ́ lɛ́ɛ mɛ, ɖo ninɔ e mɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní sixú nɔ mɔ hlɔ̌nhlɔ́n, bó nɔ ná nǔ we. Bó nɔ ná nǔ hwɛ kɛ́ɖɛ́ ǎ, lo ɔ́, bó nɔ ná nǔ mɛ ɖě a ba gbɔn ɔ́. Aklúnɔ, hwenu ɖě mǐ ná ɖo gǎn mɔ̌hunkɔtɔn dó wɛ ɔ́, akpagbe towe ɔ́ ní bó cɛ dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn jí. Fí e mǐ ná ba nǔ sín bó ná nɔ ná ɔ́, ní má bú dó mǐ gbeɖé ó. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ.